Nai di chini Tipraha ni takhu mkhu rao, joto chini Tiprasa takhu rao, chung gbangma bosi baluh ri ye chini o ha ni, chini mma ni kau tini lasing ye chung Tripura raijo wo chini kau brouh no kau Roman script bai khe ye tini lasing ye chung ma soi ya, ma pore ya. Akhe chini Roman script chung no khe ye ri ma andolon chung khe thing yo, gbangma chini satro songothon ni bsing yo dukho kosto mailai ha. Tini bo sal jora wo joto mile ye chung choba khe ni nang nai, chung thanngha tong ni nang nai. Chini Tiprasa takhu rao, phai di chini kau no chung Roman script bai khe soi ye pore ye tongnaima joto Tiprasa dopha rao no pal saing ou. Chung phainai sal tre ktor choba Tiprasa rao ni baoh ye nang nai. Phai di Tiprasa rao thangsa chung ong na, thanngha tong khe je ba wo pho chung tuisa mai ou, akhe phaingnang khe bahcha mai ou, strong ongmai ou. Chung no chini Roman script bu chung no ri yag ya. Akhe gbangma chini Tripura ha wo nangmo chung gbangma saing thing yo mungha pho Tripura government rao chung no accept khe ye ri ya, success khe ya, demand puron khe ya. Bo demand puron khe ni thanng thing yo chini brouh gbangma dugu kosto mailai ou, sasti mai ou, tini prosason rao bai lathi charge khe ou. Akhe bodei no gbangma chini andolon khe thing yo brouh gbangma kautheh ou, bútheh ou, kuno justice kroi. Tini lasing ye chung justice mai ya Tripura ha wo Tiprasa rao ni baoh ye. Tini lasing ye chung kau thanngha khe tong ye samung kaham no choba lanai, choba khe nai, joto Tiprasa rao thanngha ong na. Chung satro songothon mile ye phai di, phainai sal wo chung tre joto Tiprasa rao pal rilai di, joto houhgra zagra mma-mpha no pal rilai di, chini Tiprasa rao ni baoh ye, Tiprasa takhu rao ni baoh ye. Tripura ha wo chini kau chung Roman script bai khe mai yag nai nang ou, chini Tripura ha ni baoh ye joto takhu mkhu rao no ma kchai ou. Tini nai di, bo 14 tarik sal, bo sal Budbar sal wo bsa ha chini Tiprasa takhu rao brao ni kosto sasti bimar no youh mchu ye, mai mchu ye tini choba mkhaihlai ou. Bo choba mkhaih thing yo gbangma brouh bsaoh dukho mai ha, kosto mai ha. Bodei khe ye chini Tripura ha wo chung chini maithai saing thing yo, chini Roman script bai chini dopha ni kau saing thing yo chung no kosto sasti khe ou, kuno justice chini sahka wo kroi. Are mi chung jati yo dopha wo, Tiprasa dopha wo kha salaithai, kha dulaithai chung nang ou, Tiprasa dopha thanngha khe ye. Phainai sal wo chung Roman script ni baoh ye choba ma khe nai. Chung bo mangthaoh ya, chini Greater Tipraland chini ADC elaka no state demand sainglai ou, kuno justice mai ya. Chini satro rao no mthoi yag ou, kuno justice mai ya. Chini satro songothon rao no kuno being kaham khe nai ya. Abo dei no tini ADC elaka ni jara Tiprasa dopha rao, phai di, phainai sal wo joto no koi ja ou, thangsa khe chung je ba wo pho choba khe nang nai, chung phainai sal wo thanngha tong ni nang nai, are khe chini maithai mai ya ong nai, chini je kuno dabil dawa chini bo success ong ya ong nai. Are mi Tripura ha wo tongnai joto Tiprasa takhu rao, kaham krung khe ye chung phainai sal wo thanngha khe ye bahcha ye choba khe nai. Joto nangkhruhlai di, khakchangha nrao bai buskang ni video malai.